Imigassamut inatsisissaq atuutilissaguni pisisartunut sunniuteqarnerlussasoq Kalaallit Nunaanni Brugseni aamma Pisiffik aarlerisaaripput. Inatsimmi imigassat aalakoornartortallit pisiniarfinni assiaquserneqartalernissaat ilaatigut aqqutissiuunniarneqarpoq. Tamannalu soraarsitsinermik kinguneqarsinnaasoq aarlerisaarutigineqarpoq. Vi vil bare gerne prøve at få politikerne til at forstå, at det er Manna assiaqusersuiniarnermut tunnganngitsoq politikerinut paasitikkusukkaluarparput. Kingunerisassaasami aamma ilagivaat inuusuttut sulisorisagut 18-it inorlugit ukiullit sulisoriunnaartariaqassagigut. Tallimanngornermi Qanorooq timersornerup silarsuaniit aamma nutaarsiassiingaatsiassaagut, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Imigassamut inatsisissaq pillugu Pisiffik Brugsenilu peqatigiillutik akerliunertik malunnartinniarlugu pisiniarfimmi imigassaarniarfitik assiaquserpaat. Tamannalu sammitinnagu inatsimmi siunnersuutigineqartut ilaat pisiniarfinnut tunngasut takoqqaalaariartigit. Nittarsaassinerit suulluunniit inerteqqutaalerput. Imigassallu aalakoornartortallit pisiniarfinni assiaquserneqartassapput. Imigassanik aalakoornartortalinnik pisiniarfimmi nioqqutissanik allanit assiaqusersuineq ingerlanneqassaaq, inimik immikkoortumik pilersitsinikkut. Imigassat aalajangersimasumik akeqartillugit tuniniarneqassapput. Imigassat akikillisanngorlugit tuniniaqqusaajunnaassapput. Imigassamullu inatsisissaq atuutilissaguni pisisartunut assigiinngitsutigut sunniuteqassasoq pisiniarfiit marluusut aarlerisaaripput. Imigassaarniarfiit assiaqusersorneqarsimasut pisinianit tupigusuutigineqarlutillu eqqarsalersitsipput. Pisiniarfiillu marluusut Brugseni Pisiffillu assigiimmik oqariartuuteqarput. Vi synes, at vi vil gerne skabe lidt mere opmærksomhed omkring de konsekvenser, Inatsit taama saqqummiunneqarnermisut isikkoqartillugu akuerineqassappat sunik kinguneqarnissaa tamaluginiarneqarnissaa anguniarparput. Pisiniarfinni imigassamik tuniniaaneq ullaap tungaa ammarmat imigassaarniarfik assiaqusersorneqarsimapput. Qiviaqqaarlugu soorunami saagoqarnera ippinnarpoq. Imigassanimmi tuniniaasartut una anguniarlugu imigassaarniarfitik assiaquserpaat. Vi vil bare gerne prøve at få politikerne til at forstå, at det er Manna assiaqusersuiniarnermut tunnganngitsoq politikerinut paasitikkusukkaluarparput. Kingunerisassaasami aamma ilagivaat inuusuttut sulisorisagut 18-it inorlugit ukiullit sulisoriunnaartariaqassagigut. Imigassamut inatsisissaq akuerineqassappat pisiniarfiit imigassaarniarfitik martsip aallaqqaataani 2018-imiit assiaquserlugit imigassat aalakoornartortallit tuniniartalissavaat. Politikkikkullu tamanna piumasarineqassappat pisiniarfiit imigassaarniarfitik immikkut isertarfilerlugit allanngortiterisariaqassapput. Tamannalu nioqqutissat allarpassuit akiisa qaffattariaqalernerannik kinguneqarsinnaasoq pisiniarfiit aarlerisaaripput. Vi ved i hvert fald for vores butik, ikke bare her i Nuuk, men også alle vores butikker. Pisiniarfiutigut aallaavigalugit maani Nuummiinnaanngitsoq sinerissamili pisiniarfiutigut ilanngullugit inatsisissap piumasaqaatai piviusunngortinniarlugit immikkoortortaqarfiit allanngortiternissaat aningaasartuuteqarfigisussaassavagut. Taamaammat pisisartutta nioqqutissarpassuatigut malugissagaat qularutissaanngilaq. Imigassanik tuniniaaviit assiaqutsersuutitaqalerpata nioqqutissat allat akiinut sunniutissaat pisiniartartup ajorinngilaai. Imminut akilersinnaalluarpoq piffissap eqqarsaatigissagaanni. Pisiniartartullumi imigassamut inatsisissaq atuutilissagaluarpat assigiinngitsunik isummersorput. Ajorinngilara. Nammineerlunga Islandimi najugaqarnikuugama inatsit taamaattoq atuutsillugu. Immikkut pisiniarfeqartarput. Soorlu assersuutigalugu pequtaarniarfeqartarput, sikuerniarfeqartarput, sukulaataarniarfiit, aamma imigassaarniarfeqarput. Meeraanngilagut. Aamma tusarpara sinerissami aamma nunaqarfinni pissutit taamaalerniartut. Takorloorsinnaavara pisiniarfinni mikisunnguani nunaqarfinni soorlu Saarlukkunni. Aappilattukkunni sumi qissimikkutta. Pisiniarfiit mikigaangamik ima taanna assiaqqutillit anginerussaarluni pisiniarfimminngaanniit. Taamaattumik meeqqat pineqassanngillat. Ilaqutariinnermut peqqissutsimullu ataatsimiititaliami ilaasortat Siumumi Jess Svane, Demokraatinillu Nivi Olsen tamassa. Jess Svane, una siunnersuut tassa imigassat assiaquserneqartalissasut pisiniarfinni qanoq isumaqarfigaasiuk? Soorunami uani eqqartukkami pisiniarfiit taamatut nioqqutissaqartut assersuineriinnaani inatsisit tunngaveqanngilaq. Aamma taamatut sakkortuumik iliuuseqartariaqalerneq Naalakkersuisut tungaaninngaanniit siunnersuutaavoq ilaqutariit ila peqqissut nukittuullu pilersittariaqalernerani. Ullumikkut aningaasat 80 million immaqa tungaanut ajoraluartumik aamma annerpaamik imigassamik tunngaveqartumik ilaqutariit avissaartuutsinneqarput. Tamakkua illuatungiliusullugit imigassap ajornartorsiutaanera annertuumik takuneqarluni inuunerittatsuu Inatsisartuni akuerineqarnikuuvoq massakkut ingerlanniarneqarpoq. Taamaammat ila taannaannaanngilaq una assiaqusersuineq apeqqutigisat oqaaseqarfigissagunik oqartariaqarpugut ullumikkut takusara kusagivallaanngilara isumaqarpunga taama ingasattajaartigisumik inatsimmik suliaqarniarnermut tunngaveqanngitsoq. Pisiniarfiutillit tusarnaarpagut sassarput taava iliuutsit oqinnerusut qanoq iliuuserisinnaanerugut aamma eqqartorpagut. Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataanut takuneqarsinnaavoq imigassamik atuinerput annikilliartuinnartoq. Taava nammineerluta uagut inuiaqatigiit imigassamik killilersuisinnaannginnerput taanna atuutiinnarsinnaanngilarput. Taanna misissuinertigut uppernarsarneqarpoq annikilliartup kisianni oqartariaqarpugut suli annertuallaarujussuaqaaq pissutigalugu uagut Qallunaat Nunaannut ila eqqaamiuinullu nallersuunniarneqaratta kisianni Qallunaat Nunaanni paasivagut imaappoq nunarsuatsinni imernerpaarpaat ilaapput Qallunaat Nunaanni najugaqartoq. Taamaammat tassunga naleqqersuunniarneqartaarnerput soorluuna aamma oqimaalutaruminaattoq. Nivi Olsen Demokraatininngaanniit ilissi una siunnersuut qanoq isumaqarfigaasiuk? Akuerinngilarput aamma aallaqqaataaniilli suaartaatigivarput, ajornartorsiut ajornanngippallaarujoorujussuartumik akiorniarneqarnera iluaqutaanissaalu assut apeqquserparput. Ajornartorsiutip qitia tikinnagu assersuigutta ilaqutariinnik illersuiniarutta nukittorsaaniaruttalu isumaqanngilanga imigassaq saajorutsigu tamakkua aaqqissasut. Ukuami soorlu ilaqutariit meeqqartallit imigassamik takunngikkunik tassa iluaqutaassanngilaa. Ullumikkut pisut takutiinnarpaat aamma oqariartuuteqarput Pisiffimminngaanniit. Tassa oqaloqatiginerani oqarput, inuusuttuararpassuit assiaquserneqarmat pissanganarnerusutut isigilerlugu aamma isaarrassimasut iluanut. Taava soorlu assersorneqarnerata kingorna tunisaqarnerusimallutillu inuusuttuararpassuit pissangagalugu una matoqqasoq sunaana isaavigisimavaa assut. Jess Svane, pisiniarfiit aningaasartuuteqarnerulernerat pisisartut akilertariaqaraat pisiniarfiutillit oqarput. Tassa pisiassat ila akitsussapput, tamanna eqqarsarnanngilaa? Uanga tamanna eqqarsarnartutut nalilersinnaanngilaq imigassaarniarneq iluanaarutaavoq aap kisianni ila takusarpagut neqeroorusioraangamik assigiinngitsorpassuarnik paajat oqartarpugut ankrumik akianik ani qaffasinnerunngitsumik tuniniarlugit aallartittarpaat tassa iluanaarutitaqanngivittoq. Taamaammat uanga taanna illuatungiliusuppara iluanaarutaarutissuugut taava allat pilliuteqassapput kisianni taannaqqissaajunngilaq aamma allagartalersuut takuakka taakkua 18 inorlugit soraarsiortornerat kisianni uagut ataatsimiititaliami suliarivarput oqarluta 18 inorlugit ukiullit ilinniartunngorsinnaanerat taanna killilerneqartariaqanngilaq. Taanna periarfissaajuaannartaaq kisianni ingilluni kisimiilluni tuniniaasinnaanera taanna inatsimmeersoq taanna atuutissooq passussisinnaaneq taanna inerteqqutaalissaaq aamma neriniartarfinni taanna atuuppoq. Unali ullumi takusarput pisiniarfinni soorluli assersuinermummi. Assersuinermut tunngatillugu ila uanga nammineq takusanni taanna uanga inuttut isumagivara ingasattajaartutut isikkoqartippara aamma allagartalersuutit akerliuneriarneriinnarmik imaqarput. Tunuartinneqartariaqarpa? Uagut niivertut ajortumiilerpatsigumik allagartalersuutit taanna uanga isumaqatigiinngilakka. Tunuartinneqartariaqarpami? Uanga oqarsinnaanngilaq tunuartinneqartariaqartoqarpunga 80 million allat angullugu kommunini marluinnarni meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissiisarfinnullu allanut inissinneqartarneq aningaasartuutigivarput. Tassanilu paasisagut imaapput imigassaartorneq annertuumik tassani pissutaaqataavoq. Taannaana killilerusukkippoq aamma takoqqusaarineq uani inatsisissami unitsinneqassasoq taanna siunnersuutaavoq ila taanna kisianni assiaqusersuineq taanna ila takoqqusaariniarnermut taanna akerliusinnaavoq. Ilaqutariinnermik peqqissutsimullu ataatsimiititaliami ilaasortat qujanaq takkussinnaagassi. Nunatsinni uuliamik gassimillu qalluinissamut pilersaarutit Naalakkersuisut akornanni isumaqatigiinngissutaapput. Naalakkersuisut sisamat Kinamut tikeraarneranni aatsitassanut naalakkersuisup Múte B. Egedep nutaarsiassaqartitsivimmit Reutersimit apersorneqartilluni oqaatigaa Kalaallit Nunaata kitaani uuliasiornissamut gassimillu qalluinissamut akuersissutinik qinnuteqarnissamut 2018-imi ammaassiniarlutik pilersaarutigalugu. Inuussutissarsiornermulli naalakkersuisup Hans Enoksenip tusagassiortunit katersortitsinermini oqaatigaa uuliamik gassimillu qalluinissamut akuersissutinik qinnuteqartoqarnissaa Kalaallit Nunaata pilersaarutiginngikkaa. Tassa nukissiuutit ataavartut mingutsitsinngitsullu siunnerfigineqartut oqaatigalugu. Naalakkersuisut taakku marluk assortuuttumik oqariartuuteqarneri nutaarsiassaqartitsiviup Reutersip uppernarsisinnaasimanagu aamma allaaseralugu. KNR-ittaaq Naalakkersuisunut ilaasortat marluk assigiinngitsunik oqaaserisimasaat pillugit nassuiaatikkusussimagaluarpaat, tamannali iluatsinnagu. Niviarsiaq 15-inik ukiullip Nanortalimmi toqunnerani pinerluttoqarsimanngitsoq politiit nalunaaruteqarput. Niviarsiaqqap timaa Nanortalimmi umiarsualivimmi nassaarineqarpoq. Nassaarineqareernerata kingorna politiit takunnissimasinnaasunik ujaasipput. Takunnissimasussarsiornerulli nalaani niviarsiaqqap timaa toqusoqarsimatillugu paasiniaasartuniit misissorneqarpoq. Pinerluttoqarsimanngitsorlu paasineqartoq politiit ilisimatitsipput. Nunatta eqqartuussisuunera Søren Søndergaard Hansen aggustimi toqunerata kingorna taartissaatut Kirsten Thomassen innersuunneqartoq taama Danmarks Domstolip nittartagaani allapput. Kalaallit Nunaanni eqqartuussivimmeersoq eqqartuussisoq Kirsten Thomassen Kalaallit Nunaannut eqqartuussisunik atorfinitsitsinermi siunnersuisartut sisamanngornermi novembarip aappaani 2017 ataatsimeereerlutik taanna innersuussutigaat domstol.dk allappoq. Eqqartuussisunik atorfinitsitsinermi siunnersuisartut inatsisinik atuutitsinermut ministerimut innersuussereeraangata taanna atorfinitsitsisarpoq. Pyramidersuarmi Gizami aamma Keopsip pyramidianik taasartagaanni inimik nassaartoqarsimavoq. Ini ilisimatuunit suleqatigiinnit pingasunit nassaarineqarpoq. Japanimeersut marluk Frankrigimeersorlu ataaseq. Ini angisoorujussuuvoq timmisartutut ilaasortaatitut 200-nik issiasoqarsinnaasutut angitigaaq. Inilu pyramidip qeqqarpiaaniittoq ilisimatooq Mehdi Tayoubi nassaaqataasoq nassuiaavoq. Taanna ukiuni 4500-ni toqqortaatigineqarsimavoq sumullu atorneqarsimanersoq ilisimaneqanngilaq. Egyptenimi faraomit Keopsimit pyramidip sananeqarnissaa peqqussutigineqarsimavoq. Taanna ukiut 2589 Kristusip inunngornera sioqqullugu aallartilluni ukiuni 23-ni naalagaasimavoq. Keopsillu nammineq pyramidemi tassani iliveqarpoq. Nunatsinni futsalimik, tassa illup iluani arsaattartut, nunanut allanut unammisartut, juulimili sungiusaasoqarsimanatik sungiusaasortaarput. Illup iluani arsaattarnerup aallaqqaataaniit ineriartortinneqarneranut suleqataalluartoq René Olsen futsalimik nunanut allanut unammisartunut sungiusaasunngortoq Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffianni siulittaasup John Thorsenip KNR-imut oqaluttuaraa. Ataavartumik sungiusaasinnaassuseq, taava ataavartumik malinnaasinnaassuseq. Minnerunngitsumillu aamma uagut nammitsinnik pigisatsinnik atorfinitsitsisut aamma tassani oqimaaleqqutaasutut inissinnikuuvoq. René Olsenip 2013-imi sungiusaasutut aallartikkami sungiusaasoqatigaa aasaq juulimi sungiusaasutut soraarsitaasoq Tigli Kiprelul. René Olsenip sungiusaasunngornerani futsalimik nunanut allanut unammisartut ingerlaqqinnissaat aqqutissiuunneqarpoq. Tassalu tamannarpiaavoq Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffiannit anguniarneqartoq. Strategi taanna ingerlatarput qinigaaffimmi kingullermi. Taanna ukiorpaalunni siumut ingerlasumik isigisuugami. Taavalu aamma anguniagai ajunngitsorujussuullutik. Taanna ingerlateqqinnissaa soorunami siunniuttussaassavarput. Nunatsinni illup iluani arsaattartut taamatullu silami arsaattartut sungiusaasuattut René Olsen misilittagaqarluarlunilu aaqqissuussilluartartoq KAK-p siulittaasua oqarpoq. Nunatsinni arsaattarnerup siunissaq eqqarsaatigalugu ineriartortinneqarnissaanut sungiusaasunngortup suleqataalluarnissaa isumalluarfigineqarluni. Futsal soqutigineqartorujussuuvoq, taava aamma aalajaatsumik ingerlariaaseqarutta aamma soorunami ilaasortagut kajumillutik pisussaapput. Saniatigut sungiusaasugut ineriartortittuarutsigit, taavalu aamma naasseriniarnerup aamma ineriartortittuarutsigit, tassa soqutigineqarnera ineriartornerlu tassuuna ingerlasussaassagami. Futsalimi nunanut allanut unammisartut sungiusaasortaavata René Olsenip sungiusaasoqatigissavaa Nuummiut klubbianni IT-79-imi arsaattartuutigaluni sungiusaasuusoq Kaassannguaq Zeeb. Sungiusaasullu nutaat marluusut KAK-p siunertaanik ineriartortitsinissaat isumalluarfigineqarpoq. Ineriartorneq ingerlajuassaaq, ingerlarusaartuassaaq. Ja, taamatut aamma strategier taanna malinniarput, taanna aamma qiviallattaajuartussaavoq malinniarsaralugulu. Taassuma nuna tamakkerlugu ineriartortitsinissaq siunertarimmagu. René Olsen ilanngutassiamut atatillugu oqaaseqartinniaraluarparput, taassumali peqataanissani kissaatiginngilaa. Oqarlunilu sungiusaasutut toqqarneqarnini nuannaarutigalugu. Timersornerup silarsuaniiginnarallassaagut. Timersornikkut maligassiuilluartut nersorniarlugit Maligassiuisut 2017 KNR TV-kkut toqqaannartumik aqagu aallakaatinneqassaaq. Angaju. Novembarip sisamaanni Maligassiuisut aallakaateqqittussanngorparput. Timersortartut peqqinnermilu maligassiuilluartut arfininngorpat nalunaaqutaq arfineq-marlunniit qulingiluanut KNR TV-kkut nersorniarneqassapput. Aallakaatitsinermi ukioq manna timersullammak aamma ukioq manna sungiusaallammak ilaatigut nersornaaserneqassapput. Nersornaasiinerisa saniatigut aliikkusersuisoqassaaq nipilersortoqassalluni eqqugassaqassallunilu. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiat, Elite Sport Greenland aamma Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik aaqqissuisuupput. Elite Sport Greenlandimi siulittaasoq Malik Hegelund Olsen tamassa. Taamatut maligassiuisut nersorniarnerat ukiup ingerlanerani qanoq sutigullu immikkut nersorniarneqassappat? Tassa oqaatigisattut pingasoqiusatut ingerlanniarparput tassa Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit nersornaatit pingasut tunniunneqassapput, sungiusaallammak, aqutsillammak taavalu timersullammak. Taassuma saniatigut Peqqinnissamut Naalakkersuisoqarfimminngaanniit aamma nersorinniartoqassaaq tassani atuarfik eqeersimaartoq tassa inuunerinnissamut immaqaluunniit timersornerup tungaatigut eqeersimaartoq, suliffeqarfik eqeersimaartoq, kiisalu innuttaasoq eqeersimaartoq, timersornerup immaqaluunniit peqqinnerulernissamut suliniuteqartut tassani nersorniarneqassapput. Taavalu uagut Elite Sport Greenlandiminngaanniit timersortartoq takutitsilluarnerpaaq, nunarput sinnerlugu takutitsilluarnerpaatut naliligarput tassani nersorniassavarput. Taamatut nersornaaseereerussi qanoq kinguneqarnissaa neriuutigaassiuk? Tassa siullermik pingaaruteqartipparput inuit, suliffeqarfiit, timersornermut suliaqartut tamarmik nersorneqarnissaat tassa nalunngisatsitut tiimerpassuit aammalu akunnerpassuit atorneqartarput nammineq piumassutsimik sulinermut. Taamaammat taakkua qujaffigerusullugit aamma nersualaarusullugit taamatut aaqqissuussivugut. Soorunami neriuutigaarput aamma timersornerup iluaqutaanera taamaasilluta takussutissinnissallugu kiisalu aamma neriuutigaarput innuttaasut amerlanerusut suli nammineq piumassutsiminnik suliaqarlutik peqqinnerulernissamut, timersornerulernissamut ilaalerumaartut. Taava tassa aqagu toqqaannartumik KNR TV-kkut aallakaatinneqassaaq, qanoq qilanaartuusisinnaavit? Tassa aallakaatitassiassaq pisoqarfiulaartorujussuusussaavoq soorunami ukua nersorniarneqartussat nammineerlutik pissanganartorujussuupput kikkut nersorneqassanersut. Taakkua soorunami neriuppunga inuppassuit qilanaaralugu isiginnaarumaaraat. Taassuma saniatigut aliikkusersuinerit assigiinngitsut ingerlanneqassapput kiisalu Timersoqatigiit Kattuffiat Pisiffillu suleqatigiillutik unammisitsissapput tassani eqqugassaqarlunilu assigiinngitsunik pisoqartussaavoq. Qujanaq takkussinnaavutit. Qujanaq. Pissanganaq. Tamakkuupput unnummut tallimanngornermi nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.